Kondo Bambi Internet Radio. So, tsô yan kiki, nyian ka Adua u 15 ken shighe u gbilinii. Se mba vea anmgbian wase Fada Manasseh Atsor, una na se mkaanem ma dedoo ma nyian, una umbur se igba pe u van a Loho u Aôndo u dedoo una lu yô. Nahan se kegh nen ato a ungwa nen. Wuese nen Ter, gadia A doo man erdoo Na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, Aôndo gba hanma or sha ityôkyaa. Ka nahan man ken ruamabera u profeti Yeremia, ityough 1, ivur sha 4 se ôr zan zan se mem ivur sha 5, i kaa a vese er: Yô, kwaghôron u Ter va hen a mo er: Er M lu a er u ken uya ga je tsô, M fa u; er i lu a due a we ken uya ga je tsô, M tsegha u. Yesu Kristu kpaa va shin tar ne sha ityôkyaa. Ken ruamabera u Ikyuryan i Tse, Aôndo yange tsua uprofeti tindi ve. Kpa mbagenev ken uprofeti mban lu uprofeti mba mimi ga. Ka nahan ken kwaghôron u hiihii u se ongo nyian ne, i ôr se kwagh u profeti Amashia u yange lu profeti u mimi ga. Shi i ôr se kwagh u profeti Amoshi, un shon u yange Aôndo tsua un sha u a pase mbayev mba Aôndo sha er vea gema asema a ve man vea na jighjigh a Aôndo yô. Profeti Amashia yange nenge a tom u profeti er ka tom u zuan a mtsera mba shin tar ne tseegh. Nahan yange kaa a profeti Amoshi er, a yem ken gar u Yuda, un kpaa a da ker kwaghyan na ker. Se mba nengen asaren a shin tar ne kua shi uwua wua mba shin tar ne. Se mbagenev se mba eren tom er ka profeti Amoshi nahan ga. Se mba eren tom er ka profeti Amashia nahan. Se kpa akaa a shin tar ne kua ameen a shin tar ne nga yangen se u kuren utyendezwa mba Aôndo, kua utyendezwa mba se we ishima ser se er Aôndo tom sha mi la. Ityôkyaa i i gbe hanmô wase sha mi la kpaa, se mbagenev se mba undun ityôkyaa la. Kristu yange fa er ameen ne nga ken uma je yô. Nahan ken ivangeli i nyian ne, er a lu tindin mbahenen nav uhar uhar yô, a ta ve icin, a kaa a ve er, ve de tôô ma kwagh sha ci u gbenda ga, saa gbough tseegh. Anmgbianev, se de nen uwua wua mba shin tar ne, kua ameen a shin tar ne, a yange se u eren Aôndo tom ga. Gadia sha mmar wase je tsô, Aôndo fa se. Er i lu a mar se ga je kpaa, Aôndo fa se. Aôndo gba se shin tar ne sha u se fa Un, shi se soo Un, man se civir Un, man se ember a Na gbem ken tartor u Sha. Akaa a shin tar ne cii nga karen kera. Uwua wua mba shin tar ne cii mba karen kera. Akpa a se wan iyol sha mi, sha mlu u zende u shin tar ne cii nga karen kera. Se mbagenev yô, se mba wan iyol ka sha akondo a huan sha iyol a se lu a mi. Akaa la cii nga karen kera. Se mbagenev yô, ka akôv a wan shin angahar, se de sha mi, ka akaa a se wan iyol sha mi je la. Akaa ne cii ka uwua wua mba shin tar ne mba karen kera. Se mbagenev yô, ka umato mba se lu a mi, se mba wan iyol sha mi. Se mbagenev yô, ka ikyon i se lôô ken ishule yase. Akaa ne cii wase ga, kpa ma a wase se u fan mkaanem ma Aôndo shi u civir Aôndo. Ka kwaghôron u Ter tseegh a lu a iwasen ken mlu u uma wase ye. Se de nen asaren a shin tar ne kua shi ameen a shin tar ne a yange se u eren tom u Aôndo ga. Kpa se lumun nen mkaanem ma Aôndo, shi ma tema ken a vese, shi iyange i masejime se kpaa se lu mbayan dyako i uma u tsôron yô. Wuese nen Ter. Ka mkaanem ma nyian je se ungwa sha zwa u anmgbian wase Fada Manasseh ne. Fada, se sugh u kpishi, va na se mkaanem ma nyian ne. Aôndo a lu a we, a vese cii. Sugh ne kiki. Tantum ergo sacramentum, veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedere tui. Praestet fide supplementum sensum defectui. Geni